Юркарса 67 семья петкӧдчисны ГТО фестивальын. Ӧтиӧд номера спортшколаын примитісны котралӧм да залын спорт сикасъясысь нормативъяс. Уна сьӧлӧмкылӧма фестиваль йылысь Анастасия Тюрнина. ГТО фестивальӧ гижӧдчӧ мунӧ гажаа. Тані ставлы сетӧны майкаяс. Лыткин-Даньшиковъяслӧн семья пырӧдчӧ «Семья — богатство Коми края» конкурсӧ. И сылӧн ӧти тшупӧдӧн лоӧ семьяяслӧн ГТО фестиваль. Боевой. Боевой настрой. Ми дасьӧсь петкӧдчыны, видзӧдлам челядьлӧн позянлунъяс вылӧ. Тані бура петкӧдчасны. А со нюжӧдчӧм, лы песӧм манежын нин. И збыль ставныс ёна дасьтысьӧмаӧсь. Отсасьӧны налы рӧдвуж, детсад да школа петкӧдлысьяс. Дерт, полыштӧм эм, но унджыкыслы тайӧ фестивальыс семьяяслӧн гаж. Мы решили попробовать свои силы. Ми шуам видзӧдлыны вынъяс ГТО-ын. Миян батьлӧн эм нин значок. И ми кагакӧд шуам тшӧтш босьтны, мед зарни лоас. Ме, дерт, ни ӧтчыд ог вермы вӧчны отжимание, но век жӧ кӧсъя вермыны. Медводдза тшупӧд — котыртӧм. Заводитӧны челядь и тӧвзьӧны 30 метра. На старт! Внимание! Семьяяслӧн ГТО фестиваль «Семья во» мунӧ медводдзаысь. И котыртысьяс серти ёна нин нималӧ. Очень, как бы, короткие сроки мы набрали семьи. Зэв ӧдйӧ миян чукӧрмисны семьяяс. Медводдза лунӧ йӧзӧдім пост фестиваль йылысь. И пыр шыӧдчисны 20 команда. А примитӧм бӧрас бӧръя здукъясӧ нӧшта куим. Ми эг виччысьӧй, но зэв радӧсь, мый тадзи артмис. Манежын уна сьӧлӧмкылӧм. Кодлыкӧ кажитчӧ котыртӧмыс, а кодкӧ жугыльмӧ. Но мам-бать пыр жалитыштӧны челядьнысӧ. Велӧдны радейтны челядьӧс спорт, дзоньвидза олӧм, а нӧшта вынсьӧдны семьяяслысь традицияяс. Ставсӧ тайӧс сетӧ ГТО фестиваль. Мы сами на азарте начали готовиться. Ми сэтшӧма дасьтысим, куим вежон зільӧм. Тайӧ зэв ёна миянӧс ӧтувтіс-йитіс. Рытнас став семья чукӧртчӧ оз телевизор водзын, а пырӧдчӧ спортӧ. Мам-батьлы колӧ котыртны 60 метра, а сэсся залын петкӧдчӧмъяс. Медбур котыр Сыктывкар петкӧдлас республикаса тшупӧдын. Анастасия Тюрнина, Дмитрий Ведерников, «Юрган» телеканал.